Marta! Marta! Deh, teste gnun-e! Dimmi, Gino! E j'é ël Piemontese Moderno ch'o j'ha scricc na canson ansima a nojàutri doi, veuto scotela? Anche no. E ben, të la scote istess. E va bene. Marta! Dimmi, Gino. J'eva col feuj ansima al bufet, t'é pa vistlo? Sì, l'ho visto. E dova t'é butalo, conserva? E l'ho buttato via. Ma come t'é campalo via? A l'eva na multa da paghé. E pensavo l'avessi già pagata. E quanda? Ti la pròssima vòta pensa nen, ch'o l'é mej. E va bene. Marta! Che cavolo vuoi, Gino? Sì, ma vaga pure ëd pasiete, neh? Ti sto preparando cena. Oh, che brava! E còs j'é ëd bon? Tofu. Mi sa porcherìa lì la mangio nen, neh? E vabbè, ti ci corichi vicino. Ah, mi vogn a l'òsto, ti fa còs t'veul. E va bene. Gino! Còs t'é da rompe le bale, Marta? Devo spostare uno scatolone pesante, come faccio? E deuva 'r man. E va bene. Gino! Devo fare la maionese, ma si è rotto il frullino, come faccio? E alora pija un cuciar. E poi? E peui deuva 'r man. E va bene. Gino! Oh! E devo fare il bucato, ma la lavatrice è rotta. Come faccio? E pija un bassin con dl'eva andrinta. E poi? E peui deuva 'r man. E va bene. Marta! Marta! Deh, ragazza tuttofare! Dimmi, Gino. Son càud pèj d'un boiler, ven sì ant ël let, ven. Allora vai in camera e chiuditi dentro a chiave. E peui? E peui deuva 'r man.